25. Lem'a. 25 devadır. Hastalara bir merhem, bir teselli, manevi bir reçete, bir iyadetü'l-mariz ve geçmiş olsun makamında yazılmıştır. İhtar ve itizar. Bu manevi reçete, bütün yazdıklarımızın fevkinde bir süratle telif edildiği gibi, hem umuma muhalif olarak, tashihata ve dikkate vakit bulmayarak, telifi gibi gayet süratle ancak bir defa nazardan geçirildi. Haşiye: Bu risale 4,5 saat zarfında telif edilmiştir. Evet Rüştü, evet Re'fet, evet Hüsrev, evet Said. Demek, müsvedde-i evvel hükmünde müşevveş kalmıştır. Kalbe fıtri bir surette gelen hatıratı sanatla ve dikkatle bozmamak için yeniden tetkikata lüzum görmedik. Okuyan zatlar, hususan hastalar, bazı nahoş ibarelerden veyahut ağır kelimelerden ve ifadelerden sıkılıp gücenmesinler, bana da dua etsinler. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو يشفين. Şu lem'ada nev'-i beşerin 10 kısmından bir kısmını teşkil eden musibetzede ve hastalara hakiki bir teselli ve nafi bir merhem olabilecek 25 devayı icmalen beyan ediyoruz.